APHLC Dhansiri aro pen pherangke amei kangni pon. Phaikuni tarik 25 arni APHLC Dhansiri aro meiphu Mohon Sing Tokbi, retired ranger, amethang aboha ari sangho atum pen pherangke amei kangni pon. Tangte non alanglitum pen pherangke athengno lamthe nangkethandun alamthe arjupon-ik sinang. Diphu pen Birta Live pherangke Abraham Tisso report. Tum abangke, laso abang si medi, nelihin pen chiningrilo. Lasi mo non aphi abangke, J I Kathar sir abangke lason abok tap nanglo, pu tap nanglo. Nonglo kejo lahai ke avedet nangpo. Athe, kam keklem nangji dopik lang. Border nangta, nonta kejok van ave. A Kaziranga nat penta na pelok, non Kaziranga National Park ta la Karbi Anglong alongle ke. Hala six pen seven edition ahutsi parlo. La AGP sorkar, Prafulla Kumar Mahanta sorkar ahutsi la Kaziranga alongle abang parlo pon. Six pen seven edition ahut. Pen pu Nagaland nat penta lason thaklo, pu kaprek kaprek Nagaon kedai. Lahai border ta lo cherai kom ke. La BJP sorkar atum abangke dujoi chore ni. Border nangthu abangke lang nangji pulo. Athe alongle abangke asabek. Non pele chelang ne pute longle abangke konbom konbom po. Mo ka avedetji, itum Karbi akhei ta do thai avedetji. Lasi sir abang lahai si kachesong he. Karbi arat tribal akhei reng nangji. Mo eso suta reng nangji pu kematha si sir J I Kathar abang chesong. Lasi laso ahutsi kote Karbi Anglong arat ta cherapdun nangpo pusi nelihin pen chiningrilo. Non ilitum langdam nang, la BJP atum pulo kedamtang election ahut ta hala Borpung Tarpung atovar ta nangsemar pipo pusi Karbi Anglong a CEM Tuliram Ronghang kehai abang pangdak ponlo. Sita non pu arni anta laso atovar ta bonai-edet. Lapen kedothulang pu Dimasa atovar anatthu ta rat aphan ta chechaklo election aphrang, kedamtang election aphrang. Tovar nangbonai pipo. Nangtum matha nangmelo. Nelitum aphan vote nangpinon, komat rong sorkar ahok pen ko. BJP aphansi vote joklo. Anke haidet aphi ke tovar bonai pipedet. Ako nang pu Dhansiri nangpa atimi ta chaktanglo. Unity, Victory and Prosperity Rally pu along ta tovar nangselam pipo. Mesen sena tovar nangselam pipo pusi chaktang nilo. Pini kaningje ta bason nibon lata. Rong asor aphan ke, kechak ta bason nibon. Athe ilong bak kami atovar ta mesen keselam theklongle. No ko la Diphu asapso selamlo. Pen Diphu pen arlo 1-2 kilometer kedam te tovar abang gabilo. Akheng no tovar asilo. Lasonsi theklong. Lasi prosperity pu abang ta lammet te lata konamana tu chingthurong. Prosperity pu ta lake Karbi atum ke inut ta plang-o amonit ave de. Lapen Victory pu ta lason thalo, Victory pu ta kedamtang election ta BJP atumsi election chepahailap. Sita India adet langdam lote, isi a party hailap pu abang ke theklongle. Democracy country along ke isi a party hailap pu, nahok ta election hailap pu abang ke theklongle la. Dak Karbi Anglong adet along isi a party hailap pu abang ke. Lapen ke unity pu abang ta neli langdamlo, dak ke Karbi atum ke unity theklongle. Non ta la BJP atum ke ha konamana alongsi kerai kom, kepangtang. Lason akam si klemrong. Lapen ke la jitu development akam ta ako konamana aphansi vanpirong na pujo. Non hala medical college langdam na, kadak ta Karbi employee ke avepin. Lapen ke lahai le langdam te konamana aphansi thik pirong lo. La development puta Karbi atum abangke, development puta Karbi arat atum abangke non ta rong dam lote, mud plaster hem angse, lapen thatch house phelang hem angse, Karbi atum abangke isi jinso meme Karbi Anglong arat abangke. Lasi council kachari pon ake karbok tap alam mok si klangrong. La jitu ahem asor sakuri dokok, laso nani transfer de na pu lahai alam na tung chipu pon, kosonsi chipu thek ma. Sar abangke amen ta sungse, Robindro puta bupe, anke Khorsing Teron akehai aphanta alam pali em di. Konat koson pensi latum laso alam kelong lok. Lasi sar ke nelitum, ini kote ta rat, Karbi Anglong arat atum ta chinilo je sar ke longri pen khei aphansi kechesong. Athe alangli abangke thekser pen reser amonit, inut IAS retired commissioner anta kemantang lo sar J I Kathar abangke. Lasi sar aphan ke lason abangke alam abangke kai mata puver nangnelo. Lason karbok tap kesorsa, lason abangke kether kehap lason abangke avedet nangpo sar aphan ke. Athe ilitum khei reng nangji, Karbi akhei reng nangji ba tribal akhei reng nangji pusi alangli kechesong. Autonomous state long nangji, lahai lok si alangli kechesong. Alangli abangke lam ete inut retire kedam ta amonit. Lahai akam klemkledet achok alangli kereng, rengji, alangli abangke. Ta alangli upi pusi la retire damdet aphi ta lahai rat akam mane klem nangkok. Lake lason lo, non ta khei reng nangji, longri re jok nangji pu abangke apak ta non chesong abang ave. Non lam elo kaprek kaprek party lam e tame non bortoman abangke chesong abang avedet. Lasi alangtum abangke cherapdun nangji pulo. Alanglitum matha era JACAS punon, GCCP, PA punon la APSLC alongsi nangjon un lap bana. Ya puyo. Amat la gas ke-use atum ta sung tikhai lo tangka poisa dorde pen. Anke puta ake sung lok si vang, achat din kevang le delo. Lapen ke lahelo Sixth Schedule power abangke, ke dolo la abangke. Ilitum implement kori rede pulo. Athe dak ilitum autonomous, Karbi Anglong Autonomous Council putan de po. Dak si ilitum ajat ta tibonai milo. Apower dak si dokok ke. Autonomous putan de. Lasi ilitum lahai aron ke si chelamle pulo. Lasi non pu arni ta ilitum autonomous state ta longle detlo. Kaprek kaprek aparty atum ta la election aphrang autonomous state Article 244A nangvanpipo pupo. Anke election haidet aphi ke tengne det. Non BJP atum ta lason halo. Rajnath Singh pulo nangtum aphan ke autonomous state nangpipo. Anke haidet aphi ke autonomous state provision ave pu apak si puthuro. Anke ha Telangana aphan ke lake state ta pithudet. Lapen non hala Barak Valley along ta state kelong ko non mini secretariat office kemelo Barak Valley along ta. Lapen Karbi Anglong jitu state hangdet aphi lo Chhattisgarh anta state longlo. Dak ilitum Karbi Anglong atum jitu autonomous state demand det aphi si lahai atum ke kelonglo. Telangana pen chinglo. Anke ilitum abangke non ko arni ta state longledetlo. Lasi non MP a election nang-elelo. Ilitum a mesen a candidate chesiklo. Lasi Sar J I Kathar aphansi keparjapdunpo non 2024 MP election ahut ke. Lasi lason kethekser kereser amonit ke la Sar J I Kathar anvetlo. Athe alangli ke IAS retired. Lapen commissioner ta alangli kikhitang amonit lo. Lapen non ke kedamtang an ta neli theklong la rat aphan chinghonpik alangli. Asontin kesung ta non ta rapdunbomlo. Ha ta angtan along chongdat dun atum ta Karbi Anglong chevangthedet lahai Korjang Riso Mar aphan ta vanpilo, dak rapdunlo. Lahai credit non pen ta dobomlo sar abangke. Itum aphan ta kardom pajirlo. Neli kaningje dam moji ke avelo seta border alam ethek chini kaningje dun chuipo. Lalo non lapu Nagaland lapen Karbi Anglong border constituency ke Dhansiri si purilo. Haladak nelitum birta along pen kedamtang ta damlo, nelitum humri damlo Dimaphalong anta. Lapen hadak nelitum ranger aphan ta chetongdek kangji pulo, ranger abang avedet haladak. Amat DSD atum do hadak. DSD atumsi office ta kevonpo. Nanglitum pensi nelitum chingki chethanlo. Lapen nanglitum nelitum aphan nangpachinidun kelo pusonlo. Haladak Naga atum longle nangkepan achiri apharo apharo. Seta Karbi Anglong atum, Karbi Anglong atum kachipu ke chojeng bajir ta Karbi Anglong alongle ke bang akhei aphan pithekthe pu. Seta non langdamnang, lapu Dhansiri ta detlo, lapu West anatthu ta achiri chojeng bajir ta lilo, lake achiri apharo apharo si non ta nangpanbomlo, Dhansiri ta nangpanbomlo. Non la hadak kedo la Assam Battalion Camp, laso ta la ta nangparlap, la Naga atum nangkepan la Dhansiri reserve lapen Doldoli reserve nangkepli. Lapulo sir. Lapen tumi ilitum thekdun longlo haladak Land and Revenue in-charge EM Amarsing Tisso alangli damdedetbom. Rong apahar anke alanglitum hala open state ne pini ke alanglitum ingpu dam. Seta hala Dhansiri tebok helo, seta alanglitum damdedet. Pini arni anta la Forest Board Chairman lapen DFO lapen conservator atum anta pini arni hadak kahumri dam pu thekdun longlo alanglitum. Neli. Neli Live Karbi lapen birta live alangkelang arat lapen kadokave Karbi Anglong arat aphan aphrangsi Dhansiri APHLC pen kardom pajirlo. Ne kipu dam kangtung abangke lalo patumi along press meet theklong, parnisi Doldoli along area committee keseng dam amei along SGB sir Desai lo, Desai Rongpi. Alangli halaso amei along nangchetongdunlo lapen abha alongsi nelitum amei dodamlo. Amat haladak alangli keningje mepik lapen ahok alamsi keningje. Bungsi dun. Amatsi nini pen aphi alangliphan Sorkari Gaonbura bo association atum alangliphan lapu nangli chokchedetlo, diya chohangji pusi kipulo ne pine. Amat nelitum press meet alongsi ketheklong. Amatsi alangliphan diya pachohangnang putangte kopi pulo ma putangte nelitum kematha damde. Alangliphan ta arju damdelang, humri damdelang. Lasi alangliphan nelitum kemathadun ateng putangte BJP along, BJP ahoi pensi alangliphan pressure kepisi mane APHLC amei along chetongdundetsi nangdi. Aho alam keningje pusi angho kedip ma pusi nelitum ke matha dun meme. Lasi ning dukpik, development, BJP atum a-development ke la rong asar, rong asar aphan kechenek, lapen rong asar atum aphan kether kehap, lapen rong asar atum aphan nane ration card nangthanji, Orunodoi nangpipe pu pensi alanglitum ke a-development keklem pusi nelitum pini penta jongdaklo lapen theklongdaklo. Lasi alangli inut a-ok apran meme ke saru mene ro aphan la-an kachenek ke ning dukpiklo. Lasi nelitum tame alangli along arjap dunji, jongsi arsikjik kesiksak do putangte Karbi Anglong arat an atum sitame chetu dunji. Lapen la development pu ningjever ke example la Hapjan ana jo Vophong Timung pu arong do. Hapjan to Birla to Rongplimplam a-road pen sapso kachelo kan la kilometer hai, la jun to Hapjan pen Rongplimplam a-road pen alanglitum arong kilometer 1 ne si do. Development klemji putangte lahai arong along tovar vantha. Dhansiri pirthe arong le, arong til le lodamlo putangte tovar ke ave. Non Doldoli road di, la ONGC atum nangbanai oilo, Doldoli an lele. Doldoli pen Dhansiri adak kecheleng atovar. Late damno pin ho, bare khalo putangte gari masi pon un-e. Ta kopusi CM lapu Dhansiri road chiklo jon pho pen patangpo pu keningje hai ma pu. Tovar ke ekrong ave ho. Nangli CM ekhai putangte nangli ke chiniveklo. Dhansiri plang aphan development nang ningje kong putangte Dhansiri plang aphan ta development nangklem tha pusi nelitum aphan pudun ningtung.